Kon, kon măt rŏng ngai ngăn. Tơlah oh kon jêh ri tăng hŏ, có khi lah mê̆ mbơ̆ mhâm măt rŏng ngai, mê̆ mbơ̆ măt ling. Tơlah oh kon jêh tông bâr mhâm ƀư, mê̆ mbơ̆ kah gĭt ro, lah geh nau pơh tât mhâm ƀư, mê̆ mbơ̆ rmi ngăn. Yor lah păng tông bâr. Lah oh kon mâu tông bâr mhâm ƀư, có khi lah hăn ngai hăn roh mhâm ƀư, lah păng mâu tông, ri jêng lah mê̆ mbơ̆ he lah tê bơ̆. Tâm ban nâng he tâm Brah Ndu, tâm ban nâng, rê tâm Brah Ndu, tơlah he êp ma Brah Ndu, jêh ri Brah Ndu pŭn he, mât mơh he, chiă njrăng he. Tơlah Brah Ndu tâm he, ăp ôi măng, jêh ri he mâu tông mhâm ƀư, Brah Ndu nđa lơi he. Tơlah Brah Ndu nđa lơi he, mâu geh bu ntĭm nti he. Neh ntu jêh ri mhâm ƀư, njŭn he ma nau roh rai. Njŭn he jêh ri ma nau phat dôih. Mâu geh ôh neh nti. Jêh ri he saơ, he ngên jêh nau i Brah Ndu kah tâm i Brah Laôđisê. Yơh tâm nau rŏng, nau pe tâm Brah Ndu. Aơ gâp gŭ dâk padih mpông jêh ri goh, tơlah du huê tăng bâr gâp jêh ri pơk mpông, gâp mra lăp tâm ngih păng sông sa ndrel ma păng jêh ri păng ndrel ma gâp. Jêh ri he saơ nar aơ tâm ban nâng ntŭk Brah Ndu goh oh nô. Phung chroh he. Nau mĭn. Geh nâng Brah Ndu hăn goh tâm mpông, tâm mpông ăp nây. He mâu saơ tip ôh. Brah Ndu goh he nar aơ tâm nuih n'hâm he, ăp tơ̆, ăp mông. Mhâm ƀư Brah Ndu goh, tơlah he mâu mbơh sơm, Brah Ndu kah he, mbơh sơm kon, mbơh sơm. Tơlah he mâu rƀŭn, hăn rƀŭn kon. Mhâm ƀư, tơlah he mâu răk nau Brah Ndu ngơi, jêh ăn he răk nau Brah Ndu ngơi. Jêh ri Brah Ndu goh he tâm nuih n'hâm he ăp mông nau. Ăp mông nau, ăn he êp ma Brah Ndu. Păng mâu hăn goh ôh jêh ri tâm mpông, jêh ri goh hăn plơng, plơng, plơng mâu. Păng goh he tâm nau mĭn he, tâm nuih n'hâm he, păng kah he, kem he, êp ma Brah Ndu. Jêh ri tơlah he rom păng mhâm ƀư, păng gŭ ndrel he, păng sông sa ndrel he. Brah Ndu gŭ ndrel he, păng mât mơh he. Tơlah he mâu rom păng mhâm ƀư, păng gŭ ndrel tâm he. Nau Brah, Brah Ndu păng mâu gŭ tâm he. Yor he mâu rom. Păng mâu blao gŭ. Tâm ban nâng, tơlah oh nô jêh ri geh nhih jay, tơlah oh nô mâu rom, bu mât, bu mâu blao mât. Mâu blao mât. Tâm ban nâng, Brah Ndu ăn he jêh ri tự do lựa chọn. Ăn he săch. Păng ăn he jêh ri mâu geh kơt robot ôh. Păng ăn he geh nau mĭn. Păng ăn he geh he, nau mât ndơ he ŭch, têng he ŭch đŏng. Păng ăn he. Nhưng păng ăn he săch. Păng ăn he mhâm ƀư gĭt năl ndơ ueh, ndơ mhĭk. Păng ăn năl. Nhưng păng ăn he săch. Mâu geh kơt robot nê, gah ta gai mâu geh kơt nê. Jêh ri he saơ Brah Ndu njêng he, păng ăn jêng he geh nau ueh. Ăn he jêh ri, păng mâu geh jăp he. Păng ăn he jêh geh ma he săch, trong di, trong ueh. Ntŭk khŏm trong di, trong ueh ta neh ntu oh nô, knŏng tâm Kôranh Brah. Padih jêh Kôranh Brah mhâm ƀư, păng geh neh chon dơm. Tâm Kôranh Brah jêng ntŭk rlu rlau, ntŭk he nsing. Ntŭk phung chroh he nsing, nsing tâm Kôranh Brah. Neh ntu jêng phung mâu chroh mhâm ƀư khân păng nsing, jêh ri ma drăp ndơ, ma trong kuŏng prăk ril, nây khân păng nsing. Yor lah he mhâm ƀư he jêng geh Kôranh Brah. Nây jêng i nau khlay, jêng phung chroh ma Brah Ndu, he geh Kôranh Brah. Ăp mông nau, jêng Brah Ndu gŭ ndrel he, he geh. Gŭ ndrel Brah Ndu, jêng he geh nau maak. Tơlah he mhâm ƀư, nau Brah Ndu sŏk he, he lơ hơn, maak lơ lơn. Tâm ƀon nây Brah Ndu. Nây jêng ndơ Brah Ndu ton ma phung chroh he. Jêh tơlah he tĭng, jêh nau Brah Ndu nti he, păng lah tâm Yôhan, bôk 14, nrŏng 15 bân. Nếu các con yêu mến ta, thì sẽ vâng giữ các điều răn ta. Jêh ri he saơ, tơlah he rŏng Brah Ndu, he giữ điều răn. Điều răn Brah Ndu he saơ, tâm luật pháp, jêng lah luật pháp, jêng lah nau Brah Ndu ngơi, jêng lah điều răn, jêng lah 10 điều răn. 10 điều răn, Brah Ndu nti he, phung chroh he. Ăp mông nau, jêh ri păng nti he gay ma djôt prăp. Tơlah he rŏng Brah Ndu, he djôt prăp nau vay Brah Ndu nti he. Tâm ăp mông nau. Nê jêng nau vay Brah Ndu ŭch he, gay ma he djôt prăp. He gŭ ta neh ntu tâm ban nâng, tơlah luật tâm bri Mi tâm ban nâng. Tâm vay lo. Tơlah he mâu tông nau vay lo bri Mi mhâm ƀư, păng ăt geh nau tât. Tơlah he mâu tông, ăt he geh nau tât. Jêh ri tâm ban nâng, tâm rŭp jât Brah Ndu tâm ban nâng, păng nti he, gay ăn he tông. Nây gay ăn djôt, jêh ri nau vay Brah Ndu nti he. Mâm lah he buay, lơi ta nkhĭt bu, tơlah he nkhĭt bu mhâm ƀư, he geh nau tih. Buay lơi ta kơnh, buay lơi ta ntŭng, tơlah he ntŭng mhâm ƀư, he geh pôlih nhŭp. Jêh ri he saơ nau i khlay, jêh ri tâm Kôranh Brah jêng păng đă he buay, buay. Ndơ i buay, he mâu dơi ƀư. Nê jêng nau i khlay, he gŭ tâm Kôranh Brah. Tâm rŭp jât Yôhan, bôk 10, nrŏng 9, vân. Ya jêng lah: Ta là cái cửa, nếu ai bởi ta mà vào thì sẽ được cứu rỗi, họ sẽ được vào, ra và gặp đồng cỏ. Jêh mhâm ƀư jêng Brah Ndu jêng mpông. Mpông jêng nau tâm rklaih. Tơlah nơm gŭ tâm Brah Ndu, jêh mhâm ƀư mra mâp, jêh ri gơ̆ nse. Păng ntĭt ndơ gơ̆ nse, tâm Kon Brah Ndu. Nê yơh he saơ ta ri tâm nau tâm rklaih, knŏng tâm Brah Yêsu. Padih Brah Yêsu he mâu geh nau tâm rklaih. Jêh ri he saơ khlay ngên, nar aơ phung chroh he, he chroh ma Brah Ndu, he geh nau chroh, he ueh jêh, he mât nau chroh. He mât nau chroh, he mñai nau chroh. Jêh he rêh, jêh tĭng nau Brah Ndu nti he. Nê jêng ndơ Brah Ndu ŭch, jêng phung chroh tâm Kôranh Brah. Jêng khlay ngên, ndơ Brah Ndu nti, jêh tâm phung chroh he, tâm ăp nơm he, gay ma he geh play tâm Kôranh Brah. Nê jêng ndơ nau khlay tâm he. Jêh ta dăn jêng tŭm a, jêh ri dăn mprơ mrô 80. Dăn a tŭm dăn he mprơ bre.